Jàngbe kaq svng pamrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Dominic ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Ordo Praedicatorum shvrúngshú mvdò svng poqpvng yà ngà we Saint Dominic nø A.D. 1170 nǿng Spain mongdàn Caleruega myuq taq gv̀l yà ngà. Àng nø shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng Osma myuq Cathedral taq shvrúngshú bv̀nlì dvzaqshì yà ngì. Weyv́ngø vl we rvtø̀ taq àng nø Saint Augustine ò cv̀ndøng dvrá rì upadi paqzí svng cv̄nshì nø cv̀ndøng dvzaqshì yà ngì we íe. A.D. 1204 nǿng taq Saint Dominic nø Denmark móng svng zaqlè di we rvtø̀ Toulouse myuq taq vl we hotel angkàng tiq gǿ svng vlíng vpo dvzv́r yà ngà. Wervt nø Saint Dominic shø̀n yà ngì we taq dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄ng we nø nøt mvcø̀n shvrúng nøt svng té wa dvkv́ngā lún we kūngà tiq long íe wa nø shø̀n yà ngì. Wemèpvng àng nø Pyindit mongdàn tiqni lap taq vl we French Albigenses mvdò kaq svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m di yà ngì. Wervgaq taq àngò dvbùshv̀ng mòngkà àngò shànshér we lvpat tvrà shvkserì rvt kv́m vsvngrì rvcv́ngserì gvzà rvkwè lún yà ngà. Vsvngrìí Saint Dominic kaq naò mòngkàrì svng vsvngrìí yadv́ngte shóngshì nø vlǿm mvme nø kadø í we kàru bokrì taqkèní ècv̄nshì we í mà wa rø nò kvt àngí vtà ngò we nø dvsházā shóngnøt kàru bokrì kèní wa yarì lúnshìe wa nø vtà yà ngà. Saint Dominic taqkèní àngò rv̀mnvng rì nvng tiqdø Toulouse myuq taq Ordo Praedicatorum shvrúngshú mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. We shvrúngshú mvdò svng A.D. 1216 nǿng taq dvrá shv̀ng shvngø̀mré taqkèní vtō yà ngà we íe. Àngí shvngøt dvtú we taq gvray nvng kà shø̀n nø vtoqshìlv́m dang taq dvzaqshì rà we svng wa shvngøt vjø̀n we íe. Saint Dominic nø Yesu angmè Mari kaq svng dvgùng shvring we nvng vpǿshì we ku vnvp we vjúrøt kàrì nvng rosary mvnì svng mv́n nø lv́ngpv̀ng rà we gø íe. A.D. 1217 nǿng Yesu angmè Mari muqlàng kaq lo we bóy angni taq Saint Dominic àngò shvrúngshú mvdòrì kaq mònggàn shvrà vrv̀m svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvzv́r yà ngà. Saint Dominic nø Bologna myuq kaq shì mvtuq dvgvp Roma myuq taq gø mvme nǿng vl yà ngì we íe. Àng nø dvzv́r rìò bv̀nlì døngjá rì taq dvzaq dvkv́ngshì weí lvpat 52 nǿng Bologna myuq taq lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m vdv̀m gvray yv̀ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.